Wangpeng hajai taphei wok tia June tarik tapan tiapu ngaolan wangpa me, menyapu news me iyang phei kia, hatüo Rosni Begum she minpu toipu a, tüo Salim Ali she minpu, i cousin ne ngohpu, imante paopa ne. Ünyu, imante pa ja le ngohpu kahta, i shingpu kahta mo, tüo Rosni shingpu kahta mo ke toiyange jamnyu. Ke phonge ngampu toi lingyangki sheyangki. Tüo jingne she Women Police Station, East Police Station lan-e, hüke a, tüo case registered ne mengyange, tüo Salim Ali she minpu hüke a, kümnok me phoya ngohnang shenang, hüme jamnyu. Ihalan teyan te ngohpu jamnyu, police lan yam tapu a, tüoyange hüke a, sokali tüo kih wai te paolaklan. Iman-e hüke a, paolak jingne angyang ngohnang shenang, sheyange manga nyu. Investigate ne menglak jingne she hüke a, postmortem ne menglak jingne she hüke a, District Hospital Dimapur me angyang ngohnang shepu hüke shingne tamnang. Nyi shepupa me Longleng Civil Society Organization lan-e, Changtong ya apu a, Longleng ipa tepu lam mengpu jingne she, lam hatta ja mong me, hat mong ja mong me linglak jingne she, sokali lan te hüke a, ngao phayangki sheyangki. Hatpa ja mong me yeling kema, tüo me hangai, hangke nyoi she hüke a, dictatepu ngai kema, tüo hanke a, sokali kela ja she, Longleng me ngohpu Civil Society Organization lan ipu hüke shingne tamnang. Lüm shepupa me Mirima Youth Organization lan ipu a, NN Tel kali, sokali, sahab lan kali ngohnang, tüo iman lam me yekemlak jingne sheyangki, hangne she kema, March tarik taphei me lüm, hüyange jamnyu, June pen me nyi nyih hüke a, iman jing Chief Engineer of PWD te hüke a, lingtam pao lam yemei she ipu te, kek sho yengao jingne she, Mirima me ngohpu Youth Organization lan mongshipu a, sokali gari jao yekemlak iman lam ma she ipu ngenang, hüyangpoi, ambulance kihpu, hüyange jamno private gari, ünepa jamno army gari, sheyange jamno hahying kehpu gari lan kemne tamlak she, iman-e, jaoshe ipu hüke ngenang. Sheyange jamno Mirima Youth Organization lan ipu a, administration lan to iman phei, jinglak jingne, iman phei cooperate ne menglak jingne she hüke a, iman-e yoppe topu hüke shingne tamyangki. Sheyange iman-e sokali gari te takem shipu a, July tarik jam pei takem sheyangki. Tüo jingne she hatüo iman ipu shingne tamnang. Peli shepupa me East Dimapur Town Council lan ipu a, iman nyoijing, iman jing jurisdiction me, MRP khakshu-e toinan yaolak jingne sheyangki, sheyange jamno expire ne mengte phei, she mengte phei. Hüke a, yao kema iman-e tüote yonge, menge action yahlak, tanghalak shepu hüke shingne tamnang. Nga shepupa me, teman Naga kahtok me, kümnok me ngohpu kahtalan, kho nga pen tengoi she ngohnang shenang, 510 prisoners, hüke ngohnang shenang, tüome jamnyu, pen me wok a, shekolan ngohnang shenang, hüme, Kohima jail me sheko peli tengoi ngohnang shenang, sheyange jamno, Dimapur jail me jamno, sheko tat tengoi ngohnang shenang. Tuensang, Peren, Mokokchung, Zunheboto, hülan district peli mepa, sheko jaja ngohnang shepu, hüke shingne tamnang. Wok shepupa me IMT lan ipa shao yelakpa teman North East te wai keilak yang shepu shingne tamnang. Nyit shepupa me Kuki lan-e ipu a 48 hours, nyih nyih mong me hüke a, Naga Manipur lan-e lam ponyang ngohpu, highway ponyang ngohpu aplak jingne she hüke a, iman-e ngaokeng lewante, army garilan, tüo Kangpokpi district, Manipur te ongpu tüo supply gari hahying kehpu, sheyange jamno tawai langsai keyang phei gari, hüke ongpu te, tüo Naga Manipur lan-e hüke pokpu jingne she, khonta ilüm kemlak lam te, khonta taphei me peli kemyangki sheyangki. Sheyange jamno hahying kehpu gari üyong, tüo nga tengoi she hüke-a, taiye phüpyangki sheyangki, hangne hima, tüo Kuki kahtok, Kuki kahmak te tüo hayang kiyang phei kari mentak ngoi she taipu jingne she hüke-a, lam me, yan hu kihpu, kojal kihpu hüke-a, tanpu jingne she hüke-a, kari nga te ngoi she hüke-a, tongtoi piyangki shepu, hatüo shingne tamnang. Tat shepupa me, Arunachal me, ngohpu Upper Subansiri District kahtalan-e ipu-a, China sipahilan-e hüke-a, iman nyoijing, iman kaham mengwai ne tang, woyang phei nyoijing me iman kemwe hüke-a, kahmak, India kahmak, hüke-a, omkhan ompeang she, iman-e hüke-a, nyan shange, ünyu hüke-a, complain ne mengwante. India Army lan ipu-a, taowe issue ja hüke-a, andas te hüke-a, tangao she, ninge lanpu, ünepa jamno, taowa English ngao me incorrect üja she, tao issue she ipu, hüke shingne tamnang. Tu shepupa me Pune she minpu state me, wangpeng 65 ngoipu, payong ja, wangpeng lam ngoipu, shekonaha ja te phunge ngamu toi, kange lingu jingne she, iye, tao shekonaha te yo yange hüke-a, mahao tampu khoki khao te, shuwe nyange hüke-a, phunge ngamu toi lingu jingne she, tao naha liyangki sheyangki, tüo jingne she, i phoyang phei me, nyih meyang yengohpa 60 days, nyih terem ja nanjing angyange hüke-a, pak me jot te, toilak jingne order phayangki shepu, hüke shingne tamnang. Ilak tüo pak me jot te toilakpa mena, Bhimrao Campbell she minpu she hüke ngenang. Pen shepupa me Delhi jing Chief Minister Rekha Gupta she minpu ipu-a, July tarik ja me pei wangyange two wheeler, bike kihpu, scooty kihpu tao registered ne mengpu yoklak sheyangki, hüyangpoi electric jing scooty hei bike, tüo two wheeler shenang, tüolanpa hüke-a, registered ne ünu kempu oklak shepu ngenang, sheyange jamno, sokalilan te jamno, tüo iman-e ngaokeng hüke lipu-a, July 2026, July 1 mepu-a, March tarik taowan phei me ja, 2030 te ngoi she tüopa effect ne menglak shepu ngenang. Sheyange jamno Delhi jing CM ipu-a, 30 lakh, 30 lakh mai tepu kari sakkema tüome, road tax free ngohlak shepu, tao shingne tamnang. Pen me ja shepupa me Congo she minpu country tüome, Ebola she minpu virus kaiye kahta lipu-a, kholüm terem ja, 360 kahta hüke liyangki sheyangki, tüo jingne she, Congo me, ükan ja me, kahta phao-e yewaolak jingne she, hüke-a, Congo sokalilan-e ngaokeng leyangki shepu tao shingne tamnang. Pen me nyi shepupa me Venezuela me kahta lipu-a, 1719 te ngoi she minwe leipu kaiye liwang shepu ngenang, sheyange jamno tenyih kahta ja, nyih nga hüke-a, yongphang me keppe ngohpu kahta, tao minwe leipu kaiye nok je tapu-a, tao tenyih rescue hüke-a, yin tamyangki sheyangki, üme iya, shaji jak nyai meng te ngohyangki shepu tao shingne tamnang. Ünepa jam Venezuela te hüke-a minwe leipu kaiye kahta yonge ma-e, liye ünepa jam shaoshi yatenge ngohwante, football wonpu Brazil mepu Neymar she minpu-a, crore i lakh tapan hüke-a, football wonpa Neymar hüke jampu ne phayangki shepu hüke shingne tamnang. Menyih football wonpu me Germany hei Paraguay i wonwante, imi draw ne mengyang phei me penalty kickpu me Paraguay-e okyangki sheyangki tüo jingne she, kahtoknyu me football FIFA World Cup me champion yeyang phei, peli me shen ne champion yeyang phei country tüo Paraguay country naopu jingne she, tüo iman-e okpu nyih-a national holiday ne hüke-a, nyanne yahyangki shepu hüke shingne tamnang. National holiday sha, tüopa nyih iman okpu nyih tüowa tenyih ngohnang. Tüowa wangpangpu te iman-e chuti nyih jane hüke-a ngohlak. Mahatma Gandhi pupu nyih India me chuti ne ngohpu ke-a, tüo Paraguay-e Germany te naopu nyih hüke-a, chuti ne ngohlak she Paraguaylan-e hüke nyanpu shingne tamnang. Tiapu ngao halan.